La ribeira de San Pedro ten un cacho mui grande que corre por riba de peinha dura. Cul tiempo i l'auga a correr, formórun-se uas lhagas grandes que se cháman an pertués marmitas de gigante, ye un spetáclo mui galante de se ber. Cunta-se la lienda que ua beç iba a passar alhi ua tie an riba dun carro de bacas i que iba filando. Las bacas spantórun-se, arrebalórun alhi para baixo, cul carro i cula tie. Todo fui a tener al poço que queda al fondo i que le cháman l Poço de la Filadeira. Todo zapareciu, menos la cabeçnalha de l carro, que inda hoije se puode ber a salir un cachico por riba l'auga. Se falardes cun la mocidade de San Pedro, que ten hoije mais de 40 anhos, heis de ber que ls que aprendírun a nadar aprendírun todos ne l Poço de la Filadeira.